يجف المداد ويعلو حدائي، وأرنو لشمس سمت في السماء، أقلب عيني وصوتي ينادي لمن قد تساموا لجمح خبائي. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. أما بعد. АлхӀямдулилла. Аллагьис деза бахъаб, Аллагь хӀебелгъуй, иман нигӀмат гибил, ислам нигӀмат гибил. Аллагьис хӀера деза бахъаб, сунела ца хъули даргъибил, цехӀнадяхъибил, сунела динла хӀякьлис гъайбукӀуй, сунела хӀякьлис гъайбукӀуй хӀялкьализи. Динла узби, Аллагьни ГӀязза ва Жалла адамти акӀахъубцаб, динла узби, ца камил замайс дунъялик саб бархаили хӀербарес багьандан. ИмтихӀянбарес багьандан, экзаменбарес багьандан, гӀур чузе хъарбарили, сунен дихьиб дазур дихӀяхъес, гӀур хӀярамтазека гьарахъбикахъили, гӀур кердарибти дирахъули, атта ахъили, чула шартӀ укнучил ихтахӀярики гӀямру деркӀахъес хъарбарили бархаиб саби. Аллагьла Расулни хӀядисде бурили саб, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, إنما الأعمال بالنيات. Адамла гӀямулте укӀар. Сунела ният хӀясибдан сахӀихӀ дурар укӀар гӀямулте. ГӀямал бири замана адамла ният вес гӀяйн саби. Ниятра, ихтахӀярики, бархьил ният вес гӀяйн саби. Адамни гӀямал бири замана, вархьил ният ахӀенбали сунела. Масалан, Аллагьни дурхъадарибти, чула хулал ужра даража бихьибти гӀямултазек саби гӀилму тӀалабарни. Аллагьла гьузи дураухъа, гӀур Аллагьла дин багьули, ахӀеккебли гӀямал барили, царалтизира балахъули, ихтахӀярике, гӀилму букӀуй секӀал. Их гӀилмула гьузи дураухъни бегӀла дурхъати гӀямултазек ца гӀямал саби. ГӀур Аллагьла Расулин саллаллаху гӀялайхи ва саллям хӀядисмизи бурили, кебил гьар бусурманкира, хьунул адам гьар бусурман амарсар адамикира, сунени бируй гӀямал, сунени бируй дехӀеб даза, царал секӀа гӀилму багьес кебил саби или буриса. Ихъун дурхъай гӀямал саби. Амма сунела ният, ихтахӀярике, балкӀа ниятичал валес сай гӀилму тӀалабируй. ИхтахӀярике сунени хуладеш буцес багьандан, гӀур жалукес багьандан, жура-журал тяхӀярзи ихъун ният сунела балкӀлебал, хатӀа бикилбали, Аллагьни сай дунъяликира, ихтахӀярик, ахиратизира хӀеръиру укӀар. ГӀязабики идикӀи укӀар. ХӀятта хӀядисмизи бакӀили, Аллагьла Расулни бурили, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, ихтахӀярике илгъуна адам укӀар, сай царалтизи гӀяхӀбайкибли хъарукӀули, гӀяхӀбай бара или сунени хӀедируй. Вайна батте укӀули, ихтахӀярике, сунени хӀедалтуй. Царалтизи хӀярамти датте укӀу сай, сунени далтули ахӀен. Ихъун журала адам укӀар, Аллагьни ГӀязза ва Жалла кьиямала бари сай гӀязаб уркӀу укӀар, ихтахӀярике, лебилра халкьни киахъули, сунела духӀнар дурадяхъили, ихъе тӀирдирули, тӀирдирули, ихъес мисалра барили саби, их шункъа гьади замайкала хӀемхӀени тӀирбиру, ихъе тӀирдиру укӀар сунела дарг духӀнала. Ихра укӀар, ихъуна гӀязаб саб укӀар, адамти хьарбукӀар укӀар. Сай маху укӀибга нушазе, гӀур вара укӀуйрега, ватте укӀуйрега, гӀяхӀуй адам рега или. ГӀур ихтизи буру укӀар, варея или укӀиб хӀушазе, сунени вирхӀебириб. Ваттея или укӀиб хӀушазе, мамиридай вайна саби или, сунени вириб, хӀярамти дириб или. Ихъе сай гӀязаб уркӀу укӀар. Ихъун саби, адамла ният хатӀа викале, бегӀла дурхъай гӀямал саби, ихтахӀярике, вегӀла ихъуна сунес къарши гӀязаб уркӀуй, къиимулхъуй гӀямал убулхъул саби. ИхъехӀели ният адамни вархьил жагай амъуй ният вес гӀяйн саб гьар гӀямал бирухӀели. Масалан, ихис мисал кабукале, адам кьацӀни укули вале, хӀятта кьацӀни укуй замана вархьли, сунен ният варале укӀар, сай гӀибадатике цӀакьиэс, гӀур ихтахӀярике, аргъалабари гӀелалабар дубурцуй вале, гӀур дубуцарики цӀакьес, дехӀеб дазайки цӀакьес или, ихъун ниятичил сунени хӀялалил беркесил берка ихтахӀярики сай. Ялкъа левкӀар, их бархьла сунела гӀур дидикӀуни, гӀяхӀдал дидикӀунис бирхь укӀар. Гьар бируй секӀал, масалан, ишбархӀи гьар гӀибадатлизи ният гӀягӀни саби. Например, дехӀеб дирулвали адамни ният агал дехӀеб дурхӀедурар. ДехӀебайки кайчи замана, их сунела вакӀес гӀягӀни тахӀес ният вакӀахъила, их диру дехӀеба. Дазал дирулдал дазал диру. Ихъе керти гӀямултазир гӀягӀни саби, гӀур суннатли дубти гӀямултазир дахъалгъунти их ният агали гӀямал агарса. ИхъехӀели адамни ният, ихъе бархьил ният вес гӀягӀни саб гьар адамни. Масалан, гӀилмуни учӀуй адам. АлхӀямдулилла, Аллагьис деза вахъаб, нушала ца гӀяхӀти мутагӀялимти леб, гӀур иша хӀялкьали керли башули. ГӀилмулике учӀи замана ният вес гӀян саб адамла. Уруцада нуни иш Аллагьла дин балас. Нуни багьули, гӀур нуни ишикевли гӀямал барили, дила бегӀла дигути неш-дудеш секан яхӀихьили, гӀур дила узи-рудзек яхӀихьили, хъалибаргизекан ихтизар нуни иш балахъасра или, ихун ниятичил Аллагь вакӀилиэс гӀян саб. Вайсули ахӀен, бара ният ихайчи бикес асубури саб, чарулехъ чарухъа, их ният сагабирули, их иэс гӀян саб адам. ГӀилмуни учӀи, Кьуръайни учӀи адамис ният гӀяммалагар секӀал саб. Масалан, ишбархӀи нушани балуй саб, кивехӀра, ула дигали ада-аба бахъаб, дигали акӀубта бахъаб. Гьай, нушала бегӀтес гӀяхӀти условия дирехӀра, гӀур жура-журала гӀяхӀтис подарок барес или дунъяла. Адамти арбякьян пяхъбукӀули ахъубули, яла ада-абас ула дила нешис, дила дудешис саби иш дила ахъубни, яра гӀяхӀтис азирти арцани луга. Яра ихди бизнесментав царалти хӀянкизартала ула дила дудешис икцада квартира гира, царал секӀал гира или. Хе пахруми дурцули бурар. Дунъяла сар, динна узби, лерилла гӀяхӀдин дирутая. Ва амма гӀилмуни учӀи, Кьуръайни учӀи адамла яла ада-абалис сегъуна кьасбарес урар ахӀен. Масалан, Аллагь банда ният барили учӀусай сунени, их тяхӀярике, ахъ сунела ниятичил дархдаса, сеца гӀяхӀдешуни чум адами кашдиркура. Масалан, Кьуръан бяркъуб адамни, Кьуръан бяркъуби замана хӀядисмези бакӀили лебси ахъен дакьиб цари, яла ада-абалике, ихтахӀярики мургьела тажи кикахъули, гӀур бекӀике мургьела коронаби кикахъули, верхӀила шала кеман гӀяхӀял шалате, лебилла гӀялам халкьла гьади абуцили, кебяхӀбарили, гьалжунтази ца бархаили ихӀе, гьалжа хъули гили саби кебяхӀбирукӀар. Динна узби, лерилла хӀядисмезе нушани цаара я Кьуръа аят, я хӀядис агара. ГӀур сунени гӀяхӀбай гӀямал барибил замана ула дунъяличи чум сабал мургье луга сунес Аллагьни. Масалан, дехӀебдаралли, салат тагьажжуди кайзули ва ца дубура мургьела луга ахъес дунъяличи. ГӀур ихъи даибти агара. Аллагьни лерилла ужраби вягӀда барибил саби ахиратлизи. Хъулри лугас, мургьял дубурти, мургьял хъулри лугас, ихтахӀярике, жура-журал нигӀматун лугас, гьалжа унхъри, хъулри лугас или, сунела разидеш лугас, сайки ахъни лугас или, гьалжайзе гӀур ихмяла муъмин адам парагъатури мел ихасалли, лерилла вягӀдурти. Сейс ихе дакӀибти хӀядисми, динна узби, Аллагьни ГӀязза ва Жалла бурил саби, гӀур Аллагьла Расулнира саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам дахъал хӀядисмизе баян бариб саби, иш дунъяла сегъуна ар кьимат лебилан Аллагьла мякьла. ХӀятта бурил леб, хӀула дукелла кьадар ара. ГӀур, ца-ца виштӀаси асаби, дукел гьайра виштӀа саби, их хӀула дукелла кьадар ара, Аллагьла мякьла иш дунъяла сегъуна ара кьимат лебилан. Пикридухъя, ца-ца миллиардуни, миллиардуни долларти арцани, гӀур мургьела дубурти адам гӀеввалира иш дунъялике, лебилла дунъялара кьимат, кьадри, хӀула дукелла кьадар ара агарвали, гӀяхӀти сунен дарибти арца се кьадар саби лебил? Се кьимат саби ахир лебил? ГӀяхӀти сунени сунела гьурдаш-тянишис, ада-абалис дунъяличи гибти подаркулела се кьимат урар? Сунена ахират заяли бархаили вали. ХӀела, бегӀла хулал подарок их Кьуръан бяркъуил адамни яла ада-абас бири их саби. Гьалжана, яла ада-абалис, гьалжайзи кебяхӀбарни лебилла халкьла гьади абуцили, ихтахӀярике саби, жагабарили, балкьа гьахъули, кикахъули ихъун дурхъати тажанира сабра ихӀе гьалжунтес сакинбарни. Их гӀенав бегӀла хулал подарок. Аллагьла разидешике яла ада-аба сай сабабли баахъни. Дигали гӀилмуни учӀуй адамав, яла ада-абази гьар замана гъайукӀули, гӀяхӀвай секӀал баянбирули, гӀур хӀярамли у секӀал батахъес гъайбирули, яла ада-аба, гӀур яла удзи-рудзи, хъалибаргике хӀянкибали гьади-гьади. Аллагьни Кьуръайзи хъарбарилан, хӀушала хъалибаргике хӀянкибарая, хӀушала хъалибарг берцахъая жагьаннамла цӀализе кайла. Ихъе хӀянкибаралли, ахъ мутагӀялим адамни, ихъе сунени сунела хъалибарг бурцахъу. Ихра даража саб, динна узби. Ният, динна узби, нушала мутагӀялим адамлис убил хабар саби, гьанна къая. Ахъал сагамад учӀухӀели укӀар, масалан, зягӀипти хӀядисми лерцари. ЗягӀипил хӀядис саб иснадлизи, хӀядис бурут адамтази сунела цайцӀа бархни усал урар адам, кьутай адам урар. Ахъуна адам левал, иснадлизи цайцӀа ахила хӀядис, ах передатчик, ах иснад, ахила цепочка, ах усал биркуй саб, зягӀипил хӀядис букӀар ахъес. Амма сунекибли гӀямал барес бурар. ХӀярам-хӀялалли ахӀенилизи дурхъате букӀар, дурхъат гӀямултази или. Ихъи яла чархис, яни ахъекибли гӀямал барес урар. Ахунти кьабулхӀедирри, укӀар, сунени ахъ замана. ГӀур ца замана Ражабазла ецӀал бархӀи гьиндувцар дуцалира, сунела вайти гӀямулти ихтахӀярики гӀяхӀтакир ласталта, вайти зикр кеирхъули гӀяхӀти гӀяхӀтакир ласталта ибил хӀядис кибири, укӀар, сунени ула гӀялимтани бурили, укӀар, зягӀипила даражалики биури хӀядис ил. ЗягӀипил даражалик биурли бурили, ихикибаби замана сунени ниятварира, укӀар. Се саби ихӀера дувцни гапбариби саби. ГӀур ашурул хӀурум, дав хӀарам мурт базлизек саб Ражаб баз. ГӀур ихӀера суннат саби Ражаб базир дувцес, лебилла базир дувцалира. ГӀур гьайри их зягӀипил даражалик ваили хӀядисра леб идбагизек бакӀил нам гӀямал барес асубуруй. ГӀур их дурхъадешикира ва эс хьул саби или дувцира, укӀар, сай. ЕцӀесил бари дувцили, аргъал бари савла, цараэсил бари. Аквал дехӀебдарли гӀелакка берхӀи абакӀили хӀевуй замана, кайхьунил заман муэрикиб, укӀар, сунени сунела гъара или, лерилла духӀнар дурасили, гӀур кӀина даргара хӀули, лерилла сезек амъутар дихили ихтахӀярики, сунени муэрикиб, укӀар. Масалан, лебсахъан балуй саби, Аллагьла Расул саллаллаху гӀалайхи ва саллям ихун секӀал кабикиб. Ихила мягӀна сай, гунагьунила амъуварни ана, ихе иргъахъуй мягӀналичал вакӀибил саб, сунен муэризир, укӀар, их мягӀна гьанбикили сунес, ихе сай енцӀур, укӀар, их мягӀналичал. Масалан, ният букӀу ихун секӀал саб, динна узби, сунен ният баралли, амъу ният баралли, ихун даражалики уйси адам. ИхтахӀярикиб гӀилму, Аллагьла гьуйзи гӀилму тӀалабарни. Аллагьла Расулни, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, хӀядисмази баянбарили, хӀятта бурил саби, сунес гӀяхӀдеш барес дигуй лагъ, укӀар, Аллагьни сай гӀилмула гьуйки вархурши, укӀар. ГӀилмулизи имцӀавахъахъес, гӀилму, шаригӀятла гӀилму тӀалабдарахъес, ихе сай дяхӀкеурши, укӀар. ХӀятта бурил леб, Аллагьла гьуйзи гӀилму багьес, шаригӀят багьес дураухъали, укӀар, сай гьалли-маллира Аллагьла гьуйзи дураухъун адам сай, укӀар. ЦацадехӀти хӀядисмази бакӀили леб, их гьуйкиахъес сай ебкӀали, укӀар. ГӀилмуни учӀес дураухъа, сай рахли чарухъайкиб сай ебкӀали, укӀар. Дунъязик итяхъиккали, укӀар, хӀятта шагьидил вебкӀа бурар или бакӀибил леб. Ца хӀядисизле бакӀили сай, Аллагьни ГӀязза ва Жалла гьалжунтази духӀнаурхахъу, укӀар, идбагуначил цехӀна, идбагуналар сунелар декӀардеш, укӀар, их идбагунала идбагдешла печать бурар, укӀар, гӀур их учӀуй адамла идбагдешла печать хӀебурар, их декӀардешчил. Хъун жура-журала тяхӀярси дурхъаварили дакӀибти хӀядисме лер. ГӀур ихтахӀярикира, гӀилмуни учӀуй адамла, мутагӀялим адамла ахила хӀурматла кьадар, кьимат багьахъес мандан, идбагни хӀядиси бурил саб, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, их адам ватихьибил замана, укӀар, ахини бируй гӀямалики разибикили, укӀар, малайкунин дуклуми дирхьу, укӀар. Масалан, дуклуми, чӀекьдарибти дуклуми чула дирхьу, укӀар. ГӀур гӀялимтани чумилра тяхӀярси баянбарили саб ахъти дихьнила мягӀна, укӀар, ахъ ятихъиркуй замана ахъис, гӀур чуни хӀурмат бакӀахъили, ахъизек тавазугӀ буцили дирхьу ибил леб, ахъ вашахъес дирхьу ибил леб, ихтахӀярик ахъ хулаварили, ахъил хӀурматбарили дирхьу или хӀе баянбарили саб гӀялимтани. Их, динна узби, хуласа кьал саби. ГӀур гьайрехӀе хӀядиси бурили саби Аллагьла Расулни, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, гӀур ихис булгра булган, укӀар, закла агьлу, ганзала агьлу. ГӀур их сунела пукьализи убил имиар вулан, булган, укӀар, ихзе керхи Аллагьизи. Урхьулизи убил балихъ бархли булган, укӀар, их мутагӀялим адамис. Их лерилла жали жан дулган, укӀар. Ихила хӀикмат баянбарили саби гӀялимтани. Масалан, урхьулизил балихъ сес булгу, укӀар, царалти жанани сес дулгуте, укӀар. Сейс мутагӀялим адам учӀуй адам сай. Аллагьла дин багьес мандан учӀуй адам сай. Дизе делкӀунти сари гӀур зарал хӀебарес, бусурман адамис зарал хӀебарес. ГӀур цаара гӀела шила адамвав, царал адамвав уруцада гӀяхӀдеш гачбикахъес, гӀезек зарал гачхӀебикахъес. ХӀятта ихди жананике бархли, укӀар, уркӀецӀибарни. Лугьуй замана бархли их белгьнилизи уркӀецӀибарни. Цараана гьар жали-жайке дигалли их ветахъбиркуй катабаб, царал секӀалбаб, къаркъани иба, их хӀебарили уркӀецӀибарни лебил сабни, укӀар. АхӀе, уркӀецӀибирни сабабли, укӀар, ихе дулгуцар или баянбариса. Ихун дурхъай гӀямал саби, динна узби, гӀилму букӀуй. Масалан, адам ишбархӀи гӀилму тӀалабарни гьамадуил замана саби. Ихе хӀели гьамадил замана учӀут бахъал бурар, ихтахӀярик ниятунира жура-журал дурар. Ва амма нушани балуй саб, цаи-цагьади гӀур къиянни замана сабри гӀилму делчӀес. Цес ватишти адудзухъан салалтин кивайби сабихъ. ГӀур гӀилму делчӀахъес хӀебалтули, гӀур зулмуртани бирули, чула гьалли-малир амъуй ният икӀан лебти адамти, гӀур дурахӀебикесла ана. Масалан, гьади замайке жуз асес мандан балуй саб лебсахъен даим саб хабурти. ХӀятта машина асари вагьабе дила айсуца жузе. ГӀяхӀцаман сагай, гӀур бурули шестой машин, ихун машин ляви, укӀар, ахалли махьалли бес, жавалтес, лугуй арцис ихун машин ляви, укӀар. Ихтахъарике урицӀали, ехӀцӀали азир къуруш, хӀятта хъулал бугъа бедили палан жуз асибил саби. Овал, шуел, цани бурули 14 мас дедили укӀар палан жуз асиб царили. Ихе хабурти дурули дикьусцар нушани. ГӀур ихила дура жуз асесра арц харжбирисав адамни. ГӀур гӀилму тӀалаббарес гӀяри замана дуела гӀяруй сай. Дуела гӀяралир сунеки гӀелак викибти леб саби. Ихе къияни замана сабри, гӀяхӀ замана амъуй ниятла бегӀтани, гӀур хаслира Аллагь багьандан. Я лугуй зарплата агар гӀяхӀдейси, я айсуй зарплата агар, бучӀахъули или. Амъули Аллагь багьандан дихиб вахтини ихтахӀерик гӀилмура тӀалаббариб. Сейс? Аллагьла дин кабяхӀбарес багьандан. Аллагьла дин калахъес багьандан хӀянки бариб. Ишбар, динна узбе, далкьахъубти ихтахӀерике жура-журала тяхӀярзи ремонтунчил далдарибти мадрасубе. Ванате, шалате, гьарзате, гӀур партнеке кабиили жагали тӀалабдирути гӀилму сари. ИхехӀели ишбари ният гӀямал агар секӀал саби адамис, бархил ният. Гьанна къаяк кабикибил хабар саб, динна узи, гьадир гьаммушибил леб. Балер, чуйна-чуйнара гьаммушни гӀур манпагӀят вахъхӀес багьандан гапла саби. ГӀур ихъуби саб хабар Сириялизи. Уса Дамаскили хлебсахъан балуй шагьар саби. Ихмела илунти хӀебри лер укӀар Дамаскизе. Ил шагьар балуй адамни ахъти хӀедайс бурхӀебуру укӀар, сей сунез бахъал шагьидуни, гӀур гьадила ихъти хъулати гӀяхӀти адамти, валибе, ихъунти бихибти хӀебре. Ихъти хӀебре укӀар, их мижитла кайили, их гӀялим адамни хабар бурул сай. Ихъти хӀебрези узуй адам левили укӀар, бебкӀибти бирхули. Ихъти хӀебрези ахъти бебкӀибти бирхуйла ца бари, ца жаназа кабухъи букӀар. Камти адамти, бахъал адамтира агу букӀар. Ахъ хӀебизи бирхули хӀелевли букӀар. Сунени кибаира букӀар. Ахъ сунези Аллагьни кибаахъи букӀар. Гьанна хӀебизи бирхуй адам буриси хабар. Сунези кибаахъи букӀар. Ахъ гьаргули хӀеб, гӀур гьалжа диркьли бу букӀар. Сай хӀебиз левил сай ахъ. Ахъ замана сай уркӀухъунра укӀар, ахъ сай эки. УркӀухъунра ибкӀар, къагъала бакӀиб укӀар сунеке. ГӀур ахъти ахъу лебти адамти бакӀили сай, шин чахъдали имцӀахъура укӀар. Себебила, севва ибхӀели сунени бурира хабар ибкӀар, ахъти ирхӀехӀе укӀар сунеке. Ва яра хӀед гьабизуи ургар, гьар заман ила дирхули. Ца гьабизуи ургар хӀед ила. ГӀур бихили жаназа ихе, гӀур чарбухъун укӀар ахъти. ГӀур кӀиэсил жаназара кабухъи укӀар, ца чумал баз дикили гӀелакан, гьадил жаназа бихахъес ван, гьади-гьади ахъдичу кӀапӀи кабухъила ахъ жаназа хӀебиркьахъес сунела се барили, адамичал, уличал, кӀинайсил ахъ хьунул адам ракӀи укӀар сунечи ахъ жаназа, ца хӀяй жаназа бихахъес или. ГӀур суненира секӀал хӀейра укӀар, ахизи гьади мякьлаб лебтира ирхӀехӀевхӀел ихра ирхӀел гьанили. Бихира укӀар жаназа. ХӀери бирхуй замана ахъ кӀиэсил жаназара тапихъ тяхӀярике гьаргули хӀеб, гьалжана анхъ диркьбубни укӀар. Адамтала сипатлиз берхъули, ямника кабиили кӀел малайк бакӀили укӀар, арбухиб укӀар ахъ жаназа. Сунези ихъ кибаахъиб укӀар Аллагьни. ГӀур кӀапӀбала чарухъунра укӀар сай. ГӀур раргили ахъ хьунул адамлис хьарбаира укӀар сунени. Хьарбаили, ихъти кӀел жаназа кадухъи, ихъи или хабар буриб замана, ахини ибкӀар, ишди кӀелра ибкӀар, дила дерхӀни саби ибкӀар илди. Цаэсил сайри ибкӀар, их гӀилмуни учӀуй дерхӀе. КӀиэсил сайри ибкӀар, их учӀахъес багьандан узуй дерхӀе сайри ибкӀар, их дила. Ахъ замана ахини хабар буриб укӀар лебилла ахъил ахъдила нешизани, гӀур ахъ эриан укӀар ахъ мижитла имамичу. Ахъ мижитла имамчи хабар буруйла сунела хъула дудеш сайри или, гӀур СягӀид букӀуй ихъуна имам уй сай ахмела. Ахъ хабар буруй гӀялимла дила хъула дудеш сайри. Дизи дила хъула дудешни бурили саб хабар или, ахъ гӀялимнира ухънани ахъен ихъи хабар бурули. ВакӀили укӀар сунела хъула дудешчу 45-50 дусик вайвил, гӀур 55 дусик вайвих гӀямрула адам сайри укӀар. Ахъ сунела лебилла гӀямруни ихмела хӀебрез узул кавнил. Ну гӀилмулики ехӀихахъаб или, гӀур хӀейза ухӀ укӀар ахъ гӀялимизе. ГӀур гӀяхӀ укӀуси яра, гьанна вайкиман хӀу хӀела хӀянкиличил дунъялик ахъил каван адам сайри. Гьанна гӀяхӀ се гӀилму саби. ГӀур заттара хӀебелчӀа ихе узули каван адам сайри. Гьанна гӀяхӀ се бучӀули хӀуни ибхӀели? ХӀуни ну ехӀихахъаб ибкӀар. ГӀур нуни се балар бучӀасрил гӀяхӀял хӀейза хӀу. Яра сен гӀяхӀял хӀейза хӀу или иб замана, их сунес кабикиб хабар лебилла ихе буриб укӀар ахини. Буриб замана кабуха жузни, вакӀи жагӀялла ихе кабухахъили ехӀихахъиб укӀар ахини. Нушани гьанна бучӀи гӀур тасрифла жуз или, их жуз, Ужрумиял жуз, кабухили вакӀили ихе кахъиб букӀар. Масалан, ахини хӀядисми хӀедакьибли, динна узбе, ва амма Аллагьни сунези ихе кибаахъиб замана адам тӀатӀухъа, гӀур гӀилмула муз багьули, гӀилмула даража багьули, ихе сай гӀилмулики кахъиб букӀар. Сунесра ГӀябдуррахӀман букӀуйри укӀар ахес. Их сунени хӀябизе ихти бирхьу кавнил. ГӀябдуррахӀман ал-ХӀаффар или ХӀаффар букӀуй, гӀяраб мезни хӀябри икъан ибиса. ГӀябдуррахӀман букӀуй, сунезикан хулал гӀялим уй укӀар ахезек, ах заманал. Гьанна къая бурибил хабар саби гӀялим адамни. Ахини бурул сай, ахила дехӀнира укӀар, дехӀнила дехӀнира. Ишбари баайкин бусягӀят их мицӀил левил, палан ГӀябдурразакь ал-ХӀаффар букӀуй, ахила дехӀнила дехӀнизека ихуна гӀялим сай, ихили бура ахини хабар. Ахила дехӀнира укӀар, ахила ак дехӀнила дехӀнира гӀилмула къяйзи бучӀули мутагӀялимте калун укӀар сайс. Ахини сунени багьуби са мутагӀялимтала гӀур гӀилмуни бучӀутала кьадрини, сунела дехӀнира бучӀахъули, дехӀнила дехӀнира бучӀахъули, гӀилмула къяйзекан дурахӀебирхъахъули, ихе кьасбариб ах адамни. Ва амма ишбари нушара, динна узбе, дуруцада Аллагьла Расулни дурибти ишди хӀядисми, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, дарибти вягӀдурти, Аллагьни ихти даражуми лугасра или, ихтики нушани якьин бихили, ихтики дирхъахъули, ирхъахъули нуша, ихти мардарили, дуруцада нушани кьасбарес гӀяса нушала акӀубти, гӀур ихтахӀярике гӀилмула гьуйзи, багьни, Кьуръан, ихти тӀалабдарахъили, дагьахъули, бучӀахъули. Масалан, ишбари адам ца се балира хӀянки лебали бируй, бари-берхӀи ахъайким ахъуйси хӀянки батбикахъес багьандан. Масалан, бузуй машин лебали адам, дуялара, хӀералара хӀянки ахъули, валра укули, гьайра укули, ихтахӀярике бузахъес ахъуйси адам. Ца камти гӀямрулис дунъяла. Ва амма абадла ахират, динна узбе, хӀела акӀубилике гъалминутни ахтарди улхъулев, хӀелхъули ишбари. Масалан, собраниеки хӀерадли рахли ишбари мадрасализи хьунре бакӀе собраниеки буруй кьалекан, ихар башиб хьунре. Ушкула собрание бариби замана бацӀ хьунре бурар укӀар ушкулази. ЗигарбукӀуса учительти, дудеш агар укӀар, гъай или, жагали махварли дерхӀембариби секӀал бурес лявуй дудеш агар укӀар. Лебилла саб хьунре башути. Рахли мадраса биру, ак мадрасар баши хьунре. ХӀебуру хӀели, ахатӀара баяхъала-баяхъала дудешме саб башути собраниебеке, сес дугагара ишбари. Бузра бузу саби, гӀур дерхӀехӀели заманара агара, гӀур бучӀулира гӀена, ихӀе пайитла саби ишбари. ХӀела царал бируй дунъяла хӀянкилики бари-берхӀи ахъайкиман, круглые сутки адамни арай, лебилла замана, лебилла сай харжирул улаха. ЯгӀни дин багьес, гӀур дархьли Кьуръан белчӀа, жагали сунела атбакьил белчӀес, гӀур хӀела акӀубилзира белчӀахъес, гӀилму багьахъес, дуялара, хӀералара ахъу гӀевали, ишбари багьахъес урар ахъдизе. Ца камил дунъяла хӀянки батбирхьули гӀян бала, ахъди батбирхьур гьади-гьади. ХӀебирхьур, динна узбе, батбирхьути ахӀен сайс. Ишбар телевизортира, телефонтира, интернеттунира жура-журала пяхъбукӀути ил леб, гӀяхӀтили интерес гӀяруса, тупла бумхӀути ил леб, далайбукӀути ил леб, булхъути леб. Ишбар си, динна узбе, ихтила саби. ПархбукӀути, булхъути, заббукӀути, жура-журала далайбукӀути, пяхъбукӀути, хурриан булхъути, ишбар си ихтила саби. Ихтики ардаса лерилла пикрумбе, лерилла адамтала къайгъне. Ишбари гӀилмула сира, гӀилмула кьадрира Аллагьни ГӀязза ва Жалла саби кебяхӀбарибил. Аллагьни ихтахӀярике Идбагизе, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, хъарбарибил саби, хӀу гӀилмулизи, багьнилизи имцӀавараба или улге. ГӀур Аллагьни Кьуръайзи гьайра бурили саби, гӀилмула агьлу балутер хӀебалутер цугбиркура, викӀар Аллагь. ХӀебиркур, цугбиркути ахӀенна. Цугбикни гьарахъил саби, динна узбе, буруй ягӀни цугбикес. Их хӀела гӀямал агар секӀал саби ишбари, ягӀни хӀянкибал, яик, акьлаби Рамазан бац саби. Дусик баши ца Рамазан бац саби. Аллагьни ГӀязза ва Жалла Рамазан бацизи лерилла уркӀецӀила унзурби абхьили, кайрахънила унзурби абхьили, тавба уруйс, гӀяхӀбай гӀямал бируйс, сунези Лайлатул Кьадрил дуги бихьили. Ихъунти дахъал гӀяхӀти гӀямулти, даражуми дихьибил бац саби. Ишбар, динна узбе, их бацизи ар кьакьхӀели, ягӀни дирути хӀянки, гӀур мела хӀевули, игӀтикафикер царал се икер, динна узбе, их жагай секӀал ахӀен. ИхӀели хӀера хӀядурули, хӀела акӀубтира хӀядурбарили, ягӀнира Кьуръан гъалагбарили, ихӀе кьасбарес гӀягӀни саб, динна узбе. Динна узбе, цеца аргъат гӀямру галера, Аллагьни ГӀязза ва Жалла цеца аргъат гӀямру галера, дунъяла гӀямру камте сари. Дунъяла гӀямру камте сари. Цеца азирти-азирти арцани галера, гӀур цеца хула цӀакь галера, ихти лерилла секӀал диркуте сари. Масалан, ишбари адамики ца идзал гачбикале, масалан, ракла идзумбели гӀяйдуб сари. Их адамики гачбикале, цеца давлаки валер адамис сунела виила селизек ветахъбикили акӀахъес гьайкьа кӀасхӀеврар. Дунъя лугӀи агар тӀарцдалира, ахин секӀал барес хӀеврар. Цеца хъула бекӀдешчал, цеца цӀакьил адам валера, ахъ изайн зягӀип уршу, увяхӀ уршу, усал уршу. Ва амма ишбар, динна узбе, изала цӀакь нушани балулра, ва амма Аллагьла цӀакь, лерилла, динна узбе, изумелара сай яхӀлиубил, гӀур лерилла уркӀецӀимелара яхӀлиубил. Гьар секӀал сунела кьудратикибли, цӀакьикибли дуруй Аллагь нушани ишбари гъайукӀуй замана, гӀилмулики дяхӀкидизи или, сунени вархаили Аллагьла Расул, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, дин баахъес, гӀур Аллагьла Расулра ихъа хӀядисмази гъайукӀуй замана, баяндарибил заман сес ишбар нуша дяхӀкайдизутира саик. Масалан, ишбар адамни балуй саби, гьалжана букӀуй секӀал се сабил. Баянбарес калахӀен гьалжан, динна узбе, дакьиб ца нушани. Ишбар укӀар Аллагьла Расул кабизубил хӀядиси буруси, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, гӀилму тӀалаббарес, Аллагь багьандан, Аллагь валахъуй, шариатла гӀилму тӀалаббарес дураухъун адам укӀар, их укӀар гьалжа гьуйзи дураухъун адам сай. Гьалжа гьуни сунес гьамадбарибил адам сай укӀар Аллагьла Расул, саллаллаху гӀялайхи ва саллям. Ва ишбар адамис се саби гӀягӀнил? Масалан, иш дунъяликецун адамла пикри гъантӀбес, динна узбе, хулал зарал саби. Адам пикриукӀес гӀягӀниси дунъялизи гетяхъикили гӀяхӀ дила хӀянки се бурара. Ишбари нуни бируи гӀямал, гӀур, ну, гӀур вегӀлаш дунъялизи гетяхъикибил замана, зарайзи уршурариш гӀямайни, гӀур хайилла ирурара. Муртара нушала мударрисунани бурили, гьалан ГӀябдуряхӀман адани буриб. Гьалжа агьлу варани сай. Муртар гьамуршуйре, адамни ибкар гӀямал биру, ибкар гӀямал биру. ГӀур сунени хӀисаб бирули, валлагь, нуни хулал гӀямал бариби саби. ГӀур ихцада дувуцур дуцибти сари, ихцада дехӀебул дарибти сари. Дахъал суннатуни, садакьули, гӀур дарибти сари или пикри диру, ле урар ибкар адам. Ва амма Аллагьла мякьла ахъти кьабулхӀедарили дес асубурцаб, динна узбе. Аллагьла мякьла нушани ахъти се тяхӀярики дарибил, се ниятличил дарибил, гӀур хӀядисизи бурили ана, хӀядисул кьудсизи бурили ана, кьиямал бари шагьид, гӀялим абуцибил замана, гӀур шагьидизи хьарбаибил замана, гӀур хӀуни се барад, се гӀяхӀбай гӀямал барад, эй Аллагь, хӀял хӀу багьандан ургъули шагьид икира, гӀур Аллагьни чарбиру кӀар ахила сунела шагьиддеш. ХӀе ургъ-хӀергъади, ну багьандан ахӀенри ургъуй. ХӀера, гъубза ке, сунела гъубзадеш икӀукӀахъес багьандан ургъади хӀу, хӀела ният амъули ахӀенри или, ихтахӀярике гьавирхъукӀар. Жагьаннамизи уршукӀар ахъадан. ГӀилмула гӀя арцукӀар, эй Аллагь, хӀела дин гьади, адибат бихахъес кебяхӀбарес багьандан гӀилму тӀалаббарира, гӀур тӀинтӀбарес кьасбарира. Аллагь укӀар, ГӀязза ва Жалла, ахизе, хӀуни тӀалаббараде хӀера, гӀялим ике, гӀилмула яике, хуладеш буцес ихтахӀярике, декӀарухъес багьандан сабри хӀуни тӀалаббарибил, хӀела ният амъули ахӀенри или, ахъра ихтахӀярике уршукӀар, жагьаннамзи вархиукӀар. Ихе дакӀибти хӀядисме лер, масалан, ишбари ният, адамла ният амъули ахӀенли гьалак, динна узби, ихе чарбулхъули саби адамла гӀямал. Ишбари адамни дулгьануни ихцада Кьуръан делчӀун хӀедарили или пикридирул дурар, ва амма Аллагьла мякьла ахъти хӀедес асубуруцар. ИхтахӀярик гъайра, Аллагьла Расул хӀядис леб, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, адамни ибкар, илгъуна кункли кибиуи гунагь, гӀур камли кибиуи гунагь бурар ибкар, саби барибил заманара сунени илгъуна къайгъини хӀейцӀесил, ва амма Аллагьла мякьла саб хулал гунагь лебубил, Аллагьла гьимидухъесил, гӀяхӀ гунагь сабабли сай жагьаннамла агьлуличил сай елкӀесла ана. Адамни ибкар, илгъуна камил гӀямал бирули иэс асубурар ибкар, гӀур сунени гӀяхӀ камил гӀямал сунени барибил, Аллагьла мякьла ихтахӀярик, Аллагьла разидеш икӀи, иут гӀямултизик белкӀа, гьалжа агьлузик са елкӀеслан ихъун камил гӀямал бирули, ихӀера бурар ибкар. Ишбар, динна узби, ихӀехӀели муртара нуша Аллагьизекан урихилара, гӀур Аллагьике хьуллара ургадес гӀяйнса. КӀел секӀа ургадес гӀяйнса нуша. Аллагьизи муртара ялбар дукӀулдес гӀяйн саби. Кьуръайзи бакӀилан, эй Аллагь, хӀуни хӀекьил дике дархдалли гьалак нуша кермадулкӀахъаба, дугӀмадуршаба Аллагь, дике дебали, гӀур хӀекецун иман арбухахъили, ихе дунъялизекар детяхӀ дикахъаба или. Ихе дулгули ялбари дукӀулдес гӀян саб Аллагьизе. Бируй секӀал, бируй гӀямал, лерил лерти гӀямулте сай багьандан, сайцун, амъуй ниятичал, ихласичал дарахъили, ихтахӀярики гӀямру деркӀахъес Аллагьни тавфикь бараб. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله.